2-էն 53-րդ համարները, 7-րդ գլուխ, իրենց կը պատմէ Ստեփանոս իրենց պատմութեան սկիզբէն մինչեւ վերջ եւ ամէն կապերը կը դնէ, թէ Աստուած ինչ խոստացած էր եւ ինչպէս ատոր մէջէն Յիսուս եկաւ, որ անխուսափելի է այս մէկը ընդունիլը։ 54-րդ համարին մէջ կ'ըսէ. «Անոնք այս բաները լսելով սրտերնուն մէջ կը կատղէին եւ ակռանին անոր վրայ կը կրճտէին»։ Ակռանին անոր վրայ կը կրճտէին։ 55-րդ համարը կ'ըսէ. «Բայց անիկա Սուրբ Հոգիով լեցուած երկինք նայեցաւ եւ տեսաւ Աստուծոյ փառքը ու Յիսուսն ալ, որ Աստուծոյ աջ կողմը նստեր էր», եւ ըսաւ. «Ահա կը տեսնեմ երկինքը բացուած ու Որդին մարդոյ Աստուծոյ աջ կողմը կայնած»։ Սկիզբը նստած էր։ Երբ պատրաստուեցան, պիտի քարկոծէին իրեն, ինք պիտի մեռնէր, իր հոգին պիտի աւանդէր եւ երկինք պիտի երթար, Յիսուս իր նստած տեղէն գերագոյն զօրութեան աջ կողմէն ելաւ, Ստեփանոսին կը նայի, որ իրեն հիւրընկալէ, քանի՞ հոգի հասկցաւ, կը նայի ինչպէս պիտի ելլէ եւ ինք դիմաւորելու կ'ելլէ։ Քանի՞ հոգի հասկցաւ, ժողովուրդ։ Դիմաւորելու կ'ելլէ այն անձը, որ իր վկան է, այն անձը, որ վկայութեանը մէջ մահը յանձն առաւ։ Յիսուս ըսաւ. «Ով որ ինծի կը դաւանի այս չար աշխարհի մէջ, մարդոց մէջ, ես ալ զինք իմ Հօրս առջեւ եւ հրեշտակներուն առջեւ պիտի դաւանիմ»։ Յիսուս գերագոյն զօրութեան աջ կողմէն ելաւ, փոշիի մը պէս մարդ մը, որ իր արիւնով փրկած էր, արժեւորելու, որպէսզի բոլորը տեսնեն եւ ճանչնան փրկագործութեան արժէքը։ Աստուածաշունչին համաձայն, Յիսուս միշտ ոտքի կ'ելլէ, երբ դուն երկրի վրայ իր անունին համար բան մը կ'ընես։ Որեւէ գործ, որ կ'ընդառաջես եւ յանձն կ'առնես, ամենապարզ գործը, որ դուն յանձն կ'առնես Յիսուսի համար, ոտքի կ'ելլէ։